Nuk'ich tz'ib' tetz u yolb'al ixil. Alfabeto maya ixil. Jatxb'al tib' u nuk'ich tz'ib' tetz u yolb'al ixil. Clasificación del alfabeto maya ixil. Junaj qultzil tz'ib', vocales simples: A, E, I, O, U. Tzumlich qultzil tz'ib', vocales prolongadas: Aa, Ee, Ii, Oo, Uu. Junaj nuk'b'al yol, consonantes simples: J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, X, Y, yak'ib'al tz'ib'. Tzumlich nuk'b'al yol, consonantes compuestas: Ch, Tch, Tx, Tz, Xh. Junaj nuk'b'al yol tuk' iyak'ib'al, consonantes simples glotalizadas: B', K', Q', T'. Tzumlich nuk'b'al yol tuk' iyak'ib'al, consonantes compuestas glotalizadas: Ch', Tch', Tx', Tz'. Uma'l u txumb'al nitaq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil.